Vannoi mun tina um tahsanchate zosia le, devotion ana ngai zing ka viewers haw zosia, na bawncha uvin zingkapha salam ka hin pe kit uvin ahi. Chuleh hitobang nikhua hoi tak ei musah ua devotion audio siam thei a ei koi pau pa Pathian thangvahna leh vahchoina sângpen ka hin pe kit in ahi. Tuni September nisim 25, 2025, Thursday nikhu'n zong Dr. S Changloi'n a zik, Chi Huhhingna Kipana Thupha devotion hi ana ngai chiat kit ta dingin i Pakau Jesu Khrista min in tepna sângpen ka hin nei kit in ahi. Chuleh tuni khua a i na simdok diu a deisah chu hile Genesis bung 1 châng 26 a pat 31 chan. A thupi: Mihing zosia Pathian lim leh mêl pu i hiu ve. Tun Bible tawh kituak a tekahna thugil tahte haw ana ngai pan kit tau hite. Jebus te thusim lui khatna, Levi chate Joshua kiti khat kum zabi thum lai in Rom khawpi a ga vil in ahile, Rom khawpi thupi dan le lolna chun a lung a sulamdang lheh e a ti. Khawpi sung a lim kisiam nasa tahtah haw chun a lung a la lheh zing in, a dihsatna sat lai a nisa'n a kahsiat lona ding a lim kisiam nasa tahtah haw a khawhsah zia puan man tam tahtah a khu khum u a mu chu, kidang a sân chuleh nasa zong a sa lheh zing in ahi. Rom khawpi a lim kisiam haw nasa a sa a a vet zing lai in, van si deh deh a kivon khutdaw khat in a chângha nêk ban a hung thum in ahileh, Rom khawpi a mi haw'n lim a khawhsah u kidang a sahna zosia a beisuk ta'n ahi. Ama'n hiche khawpi a hin lim kisiam thu haw hi thupi tak in nisa'n a kahsiat lona dingin puan man tam in a kituam in, hinla hilai a hin Pathian in a lim leh a mêl a a siam mihing hi puan si deh deh in a kituam e. Khantona ahi ti a mihing sâng a lim siam thu khawhsah zaw haw, gam leh mi haw chu mangthah tei ding ahi a na ti'n ahi. Chunga thusim hin mihing lhahsamna a ti a, Pathian in a lim leh a mêl a a siam mihing chung a Pathian i mudok zo zilo nau ei vetsau ahi. A hoi a pha bou i mu leh Pathian lim dan a kigel a, hinla khutdaw le a hoilo a kimu leh Pathian lim kigeldok zilo hindan hi a dihlo dan zong a kimudaw in ahi. Hiche thusim hin a thah peh a gel ding khawk khat ei hil u chu mihing thupina hi Pathian lim leh mêl a put zia ahi zong a sulang in ahi. Itobang mihing hi zong leh mihing khat chih hin Pathian lim leh mêl i put u ahi zia, mihing zabawl hi Pathian zabawlna zong ahi ti sumil lo a phai. Pathian in eihaw lim leh mêl pua'n mihing siam u hitin, amahaw tui lah a nga zosia le, chung a vachate, leisiatna ganhing namkim, in a kivat leh gamla a thla haw, a lian a neu zosia chung ah thunei vaihawm in pang u hen a ti'n, ama lim leh mêl tabang in Pathian in mihing a siam in, numei leh pasal a siamdok tai a ti. Numei hileh pasal hileh Pathian lim leh mêl pu chih i hiu in, mihing hi Pathian lim pu ahi a kigeldok thei le, hausia, vok, tha, nuisia, muda, susia, a sia ahi kiti zosia a chung a kibawl ngam lo ding dawl ahi, ei hil un ahi. Hizia chun pha tak in a thah beh in ngaitua phau tin, mihing kitepo zosia i mu chan un Pathian lim pu ahi ti geldok zing u hite ti a ka ti'n ahi ve. Tu zingkal a devotion thugil tahte haw ana ngai zosia, Pathian in phattheina boh chih tau hen. Chule, i hin simdok bang un, Pathian mêlpu, lim leh mêlpu i hi nau tawh kilhon in, khat le khat kingailu tin, kilungsiat hute ti a zong ka hin tip kit ahi. Hiche devotion audio i hin sin kit kâ siavin zong, i umna chiah ah Pathian in damna ei pe chiat tau hen, ka kipah e.